एक बार बादशाह हुक्म कीधो, कीधो। के भाई बीरबल हाल तक कसेड़ी में आयो कोनी। आयो कोनी। तो आदमी ने भेजियो। भेजियो। बीरबल आपरे घरे तुलसी री पूजा करतो थो। करतो। तो तुलसी रे धके अगरबत्ती कीधोड़ी, आसन बीजो लगायोड़ो, माला फेरतो। फेरतो। क्योंकि बीरबल तो आपरे हिंदू धर्म पाळतो। अरे। आदमी पासो आयो। आयो। के सा, बीरबल तो माला फेरे है। फेरे। क्यों रे, फेरे कन्नी है? अरे। के भाई कोई बात नी, थोड़ी टाइम पाछा जाओ। जाओ। बीजवारो आदमी मेलियो के आपने बादशाह बुलावे। बुलावे। तो बीरबल के, अरे। के मारे अजे टाइम, मूं माला बीजी फेरेन पसे आऊं। आऊं। क्योंकि बादशाह ने वटे लावणा ही सता, बतावणो तो वो माला कीकर फेरे। अरे। बीजवारो गियो आदमी। गियो। के सा, वे तो के रिया के मूं माला फेरूं, माला बीजी फेरेन पसे आऊं। आऊं। बादशाह के रे, ऐड़ी कैड़ी माला फेरे, मारे हुक्म थी माला कन्नी फेरे? अरे। माला तो मारी फेरनी चाहिजे, होगरो तो मूं दऊं बीरबल ने। अरे। बादशाह गया आपरे घोड़ो लेन। गया। वटे गया जी तो बीरबल बादशाह ने आवता देखिया, तेर पेटाळिये पड़ेन ऊसो ने आडो ने हाथ जोड़े तुलसी रे धके न मार फतूर करे। अरे। बादशाह ने री आई के मारो हुक्म थी ने एक ओ झाड़का धके कांव माला फेरे? फेरे। झट तुलसी रो पौधो तो जको हाथ घाली ने उखणे ने फेंक दीदो। अरे। के कुण है? अरे। के सा, मारे माँ है हिंदुआं रे, ने आप उखणी री, गजब कीधा। अरे। के बोली तो, हिंदुआं रे कतरी माँ वे? अरे। कोई माप है कोने? अरे। गऊ माँ, पृथ्वी माँ, माँ। तुलसी ई माँ, माँ। कोरी माँ इज माँ है, अतरी माँ कतरी है, माँ वे जतरा बाप ही तो वे। अरे। तो बीरबल के, सा बाप ही अतरा रा अतरा वे। अरे। माँ है तो बाप तो वेणा हीज। जरूरी। तो के बाप कइया, अन्नो वर कइयो मने बताओ। अरे। कण मने तुलसी रो के अन्नो घरधणी कइयो, वो बताओ मने। अरे। के कदी मौको आई जर बताऊं। बताऊं। एक बार बीरबल बादशाह, काई वो, रन जंगल रे माय निकलता था। अरे। वटे केमस रो झाड़ तो। हाँ तो। केमस तो थे जाणो, जाणे इलेक्ट्रिक रो करंट लागो। अरे। केमसिया रो झाड़ देखियो न बीरबल वटे हाथ जोड़ेन मार थारी पगे पड़े। पड़े। के ओ मोरे बाप है। अरे। बादशाह के ऐड़ा कई बाप, देखिए, यूं करे हाथ दीदो न के वा केमस लागी हाथ रे। हाथ रे। अटे हाथ दीदो अटे लागी, पूरा शरीर रे माय झाळो झाळ, बादशाह कूदणा मोंडिया। मोंडिया। सर्कस रे माय कूदता वे ज्यूं। अरे। बीरबल के यूं कीकर करो? अरे। के थोने ठा कोनी, मारो बाप हेंगों थी खतरनाक बाप है वो। अरे। के रे, हमें तू हमजाओ तो खरी। के हमजाओ कीकर, ओ तो मोने जेड़ो कोने। अरे। तो के कोई कीदे मोने है? अरे। के मोरे एक माँ फेर है। अरे। के गौ माता। माता। वण माँ रे जाएने थे पगे पड़ो। पड़ो। और वन्ना पोइला थी हनोन करो। करो। और मूत्र पेशाब है जको पूरा शरीर घसो। घसो। तो मारो बाप कदाचित केणो मोने। मोने। बादशाह के, मूं तो पोइलो खाऊं परो, मा हावळ वेणो सइजे। सइजे, अरे। तो बादशाह गया, झट गोबर-गोबर सोपड़ियो नी। अरे। तो गोबर सोपड़े जरा केमस थोड़ी मोळी परी पड़े। पड़े। के भाई साहब, थारा वाळा बाप ने नमो है। है। बीरबल के हेंगों ती नैनको में नैनको बाप ओ है। मोटा-मोटा अजे लारे, जको मारे हिंदू ती घणी थे टक्कर नी लेणी। लेणी, अरे। एक बार फेर काई हुओ? अरे। के एक पंडित जी है जो आपरे गोम रे माय आखा मोंगवा फरे खड़ियो ले। अरे। तो मियो जी वटे ऊबा। अरे। मियाँ जी री जुबान पादरी नी रे। अरे। मियाँ जी कियो के पंडा बे पंडा। पंडा। तेरे हाथ में एक डंडा। डंडा। गले जनोई का नेता। 12 मांयती 30 गया, लारे कितना रहता? रहता। मियो जी कह रहे जोरदार भी तो ही। अरे। हमें पंडित जी काई जवाब दे, सक्रित वे गया। अरे। थोड़ी बार विचार कीदो। कीदो। मतलब 12 मांयती 30 कीकर जाए? जाए। ने जाए तो लारे वळे कांव रे? रे। फिर पंडित जी जवाब दीदो। दीदो। के मियाँ बे मियाँ, मियाँ। तेरी घोर खोदाऊं इयां। इयां। ऊपर दे दूं गारा। 12 मांयती 30 जाए, लारे रे 11। 11। मतलब 12 महीना मांयती 30 दिन जाए, लारे 11 महीना रे। रे, अरे। एक बार काई हुओ? अरे। एक आदमी आपरी मारुति लेन अमदावाद में आवतो। आवतो। तो हाईवे माथे रुकियो। रुकियो। हाईवे माथे ऊभो रियो जको जड़े एक नोड आदमी राईको लाई कोई ऊंझा ऊं जीरो वेसन करे आवतो। आवतो, अरे। वणे कियो, भाई साहब, मने थोड़ो नी लेगो जालोर होदी? अरे। के भाई क्यों नी लेगूं, लारली सीट माथे बे परो। बे परो। के लारे तो मा नी बेवी, जो भकारी वे ज्यूं देखीजे। अरे। तो के धके बे परो, मूं सा पीएन आऊं। अरे। अबे वो भाई साहब तो सा पीवा गया। गयो। ने वो राईको बैठो मारुति रे माय। माय। मारुति माय बैठो ने कियो रे, ओ कीकर हालतो भाई, मने ट्रैक्टर हालतो देखियोड़ो लाई कदी, अरे। खेतरों में। अरे। पंखो मंड लियो के पंखा थी हाले। अरे। फिर एने लाइट ऑन बीजी नी हेंग विचार कीधो। कीधो। पसे घेर रे माथे हाथ पड़ियो राईका रो। अरे। घेर माथे हाथ पड़ियो तो राईका रो हाथ ने मारुति रो घेर थे जाणो जो। अरे। जाणे मूळो उखणे लीधो के आ लाई रे देण, वस में यूं नी आगो पासो करणो, अन्ने वगेर तो आ नी वे तो होरो हलावे कार। अरे। कार मांथी वो घेर उखणे बालटा पाड़े फेंक दीधो। अरे। वो आवीन झट आपरे वो नूटल घेर करवा हारू हाथ फेरियो के हाथ नी अड़े। अरे। राईको के कांव भाळो? भाळो। के अटे घेर हतो न? के वो तो मैं उखणे नोकियो, थो देण मेटी, हमें हलावो थे आरामूं कार। अरे। हाँ। काई वो, दो भाई था। अरे। दो भाई आपस में न्यारा रेवे। न्यारा। न्यारा रे, तो भाइयों रे तो आपस में प्रेम घणो। अरे। पण लुगाइयों रे बणीजे नी। नी। लुगाइयों रे नी बणीजे, जको मोटा भाई रे घरे कोई हगवण करवा आया छोकरा रो। अरे। छोकरा रो हगवण करवा आयो, आ लुगाई के है, अरे। के घरे मेहमान आयोड़ा है। आया। और थोरे भाई काले जो सभा माथे परो आयो, आयो। तो ओपरे हगवण वाळी बात वे कोई नी। के रे तू कन्नो होस करे? अरे। कोई भाई बीजा नी आवे। आवे। मूं तो वन्नो मूंडो ही नी देखणो सावूं, तो आवे कटा ती? अरे। के मने ठा है, थे सोने-सोने मळो हो। अरे। और थोरो भाई सभा में रो आयो। आयो। तो हगवण वाळी बात जमे। नी। के रे मूं तो हेलो नी करूं। अरे। के ध्यान राखजो, हवालटा रो आवे नी। नी आयो। और रात रा आपरे मेहमान बीजो हुआड़ीन गियो आपरे भाई रे घरे। अरे। के थू यूं करजे, हवालटा सभा वे जर वगर हाके रो आवजे। आवजे। अमल बीजा लेने जरे रोटी रो कां जरा हाथे हाथ धोवे करे। अरे। ने एक थाली लेने नियारो रोटा बीजा सूरेन तैयार बोवेजे, घी मूं हाथे घालूं। मुंह पाड़े। अबे काई हुओ? अरे। के हवार हुई ने सभा रो हाको हुओ, हेंग गांव वाळा वन्ने घरे आया। आया। सभा बीजी हुई। हुई। ने वा लुगाई फरती-फरती देखे, कटी मारो देवर तो नी आयो। आयो। वन्ने आवतो देखन झट सोरा, के थां पापा ने माय बुला। बुला। माय बुलाइन के मैं थोने ना दीदो, थोरे भाई नी आवणो चाइजे। अरे। ओ माय कीकर आयो? अरे। के काली, काऊं कुतरा कही दे, आविन बैठो सो नी बैठो, ने ओपरे काऊं लिए, कोई हाको थोड़ी कीदो है। हाँ, बोल। के ओ तो सभा में बैठो जन्नो तो कोई कोनी, बीजी रोटी जीमा आवी। नी आवे। के रोटी जीमा नी आवे, तू होस नी करणो। अरे। अबे आपरे अमल बीजा हमा तो अमल ले। ले। ने सभा वीकरीन के हालो सा, रोटी जीमो। वो तो आवतो ही हाथ धोइन पामणों रा हाथ धोरावणा मांडिया। मांडिया। के मैं थोने ना दीदो, ओ नी आवणो, हमें मूं अटे हैंग वीकोरूं पामणों रे माय। अरे। के तू काली बुई कां, अटे बगैर कहीदे रो आयो ने सो नी आयो ने, वो भी भीले खाइन जाई सके। अरे, ओ तो के पामणों भेळो परो बेई। नी बेवा। के नी बेवा दूं, तू होस मती कर। कर, अरे। तो भाई ने तो कियोड़ो तो। अरे। एकण पाड़े आंगणे मूंग हुकोयोड़ा था। हुकोया। मूंगों रे पाड़े थाली लेन चार एक रोटा सूरी करे। रेडी। ने तैयार बैठो। मोटोड़ो भाई हमें पामणों ने घी परूसे। आयो। पामणों ने घी परूसतो आवतो ने झट वे मूंग हुकोयोड़ा था। अरे। मूंगों रे माथे सीकले परो पड़े ने दे भाई रे थाली रे माय वाड़की ऊंदी। ऊंदी, अरे। हमें सले सले जाए थाली, जको मूंग ने हूंग हैंग सोपड़ोणा। सोपड़ोणा। अरे वा लुगाई कह रे घी ढळे, के सो ढळतो, तू होस मती कर। मूंग सोपड़ी। हाँ। अरे। आए भाई रे मन भाई भाइयो। भाइयो। ने कणे बोलायो, आप ही आयो। अरवड़ियो तो वुओ कोई। कोई। ने घी ढळियो तो मूंगों रे माई, अरे, अरे। मूंग ने भेळा ही सोपड़ीजे। अरे, समको देवा रो काम। हाँ। हर जगह भाइयों रे यूं वे। वे। जटे देखो बटे यूं है। ओपरे जालोर में एक हरोणो गांव है नी। अरे। हरोणा रे माय दो भाई था। भाई। जो आपस में कदी बोले नी। नी। और पाड़े पाड़े रे, धंधो हैंग भेळो करे, बीजू बोले नी। नी। देखो कीकर वे धंधो करता वे। अरे। जो नैनकोड़ो भाई पहले दिन गियो हिमाड़ा में। माय। हिमाड़ा में जाइन हणिया वाढी ने आया, ओलियो करवा। अरे। हणिया वाढी ने दाब दीन रो आयो। आयो। बीजोड़े दिन मोटो भाई ठेलो जोतरियो, हणिया भरवा जाए। गियो। अब नैनका भाई ने तो पूछे नी के हणिया कटे वाढिया है। वाढिया। नैनको भाई बैठो भरो माथे। माथे। मोटोड़ो भाई ठेलो खड़े। खड़े। फरतो फरतो पूरा हिमाड़ा में फरिया। फरियो। कटे हणिया धके आया कोनी, वणे वाढिया एकण पाड़े धोरों में जाइन जो लादी नी। नी, अरे। हमें नैनकोड़ो भाई कहे नी के मैं वटे हणिया वाढिया, मोटोड़ो भाई पूछे नी के थे हणिया कटे वाढिया। वाढिया, अरे। दो भाई था। अरे। आपस में न्यारा रहता। रहता। तो नैनकोड़ा भाई रे हौजमण थोड़ी मोटी। मोटी। मोटी हौजमण आप है, जको काळ पड़िया। पड़िया। काळ पड़िया जको आप देसावर जाए। जाए। माळवा में कमावा। अरे। गोम रा 8-10 घरों ती हैंग ना कमावा जाए, वणों रो हाथ करीन जाए। करीन जाए। जो नैनकोड़ो भाई के विचार कीधो, मोटा भाई मळेन आऊं, 2-3 सालों गोम जाऊं। ठीक है। वो गियो आपरे मोटा भाई रे घरे। अरे। वटे जाइन पूछियो के वन्ने भाभी घरे थी। अरे। के भाभी, मारे भाइयो हैन गया है? अरे। वन्ने ठा के आज देसावर जाए, जको मीठी मीठी बोले, आवो नी देवर, आज तो घणा दिनों थी आया, थे तो आवता ही कदी मळता ही कोने। अरे। के मळे काम भाभी, मारे भाइया ने मळणो तो, मूं आज माळवे जाऊं कमावा। के देवर, थारे भाइयो तो गिया मारे पीर। पीर, हाँ। जो हवारे आवी। आवी। हमें आज रुके तो वो रात पर रुके। रुके। हवारे आवी, आज तो आवा रो ठा कोने। नी। तो हमें थे देसावर जाओ तो सोरों रो हाजा राखजो ने जाबता ती रेजो ने शरीर रो ध्यान राखजो ने धंधो हावळ करजो ने। कागज लखजो ने। हाँ। अरे। थाने बाटी बीजी कोई नाश्तो बीजो करावत, पण मारे तो सूलो ही हवली परो लेगो राते, जको कोई थालो ही कोनी पड़तो। अरे, रोटी खवड़ाओ। देवर ने बड़ो खारो लागो। हाँ, लागो। अरे। अरे, कियो रे मारी हगी भाभी है। अरे। मारे जोड़े ना आ के रे सूलो हवली लेगो है। लेगो। आप कियो रे कोई बात नहीं भाभी, लेगो है तो छो लेगो। अरे। देवर रवाने हुओ। अरे। हमें आपरो भाई मळियो। मळियो। भाई मळियो ने बाथ घालीन मळियो ने के वने आंखों रे माई आंसू रो झड़ पड़वा लगे। लागो। वणे कियो रे काला, रोवे क्यों है? अरे। थारे भाभी कोई कियो वे तो मने के आपरो। के। के मने तो यूं कियो के देवर, थाने झारो बीजो करावत पण मारो तो सूलो हवली लेगो। लेगो। के लेगो वे, वन्ने हेल घणी है, थने ठा कोनी। अरे। वणे कह रे गोम रा जाए तो सो जाता। अरे। तू गोम रे पेसका माथे हेठो बेजे। बेजे। मूं एक आधा घंटा में आऊं। पासो। पासो आऊं जेड़े पछे थाने मूं आपड़ाइन हाथ परो कराऊं गोम रो। अरे। अबे वो पेसका माथे आपरी हौजमण लेन बैठो। बैठो। ने वो भाई जाइन, घरे जाइन माथा रे हाथ दीन बैठो। बैठो। पण लुगाई के आओ, मारे पीरे गया था, यूं कीकर बैठा हो? अरे। के तू मारो नाम मती लेजे, माथो खराब है। बोली, बोली। हाँ। अरे। कह रे बात तो करो, मारे पीरे गया था, कोई हाज मौज? के थू मारो नाम ही नी लेणो। अरे। कह रे मारे तो कोम ही हाथ नी लगे, कोई न कोई तो को। बोलो तो खरी। के कोई कां, के थारे पीरियों राते लायोणो लगो। लगो। जको कोई नी रियो। रियो। घर ने बीजा ने गोदड़ा ने बर्तन वासण, खावा रो होमोन है, बळीन राख, वो एक मनक मनक वसिया। अरे। कह रे यूं? के हाँ। अरे। तो हमें काऊं करो? के वे तो काल का भूखा बैठा है। बैठा। जो ओपरे घरे घी ही कोने, नीतर तो वणों रे आज ओतरली सींगटी कराई वे तो मनक अपन राजी राख। आशीष दी, अरे। हाँ। कह रे ना ना, मारे तो 4 किलो डिब्बो भरियोड़ो पड़ियो। पड़ियो। तो के वाट कणी जोवे, हीरो कर झट। हीरो। हाँ। अरे। झट हीरो बणावतो ही। अरे। हमें कहूँ के थोड़ा गऊं बीजा वे तो घाल, के आज रे आज तो बणावता वे, गऊं हैंग बळिया, उदार कटे लेवा जाई। अरे, मोड़ो मदन। झट मोदिन मोडिन थेला माथे होटो भरियो थेलो। अरे। गऊं रो। अरे। हमें कहूँ कोई पईया बीजा वे तो, वणों कोई बीड़ी पीणी वे तो पईया ही कोनी वणों पाड़े तो। अरे। तो के लो ये 500 रुपया, मारे भाइयां ने परा दीजो। रोकड़ा। हाँ। अरे। ने 500 रुपया गऊं रे माय सोने सोने घालिया बंदी। मां भाई ला दी। हाँ, के मारे भाई गऊं उतारी ए वन्ने ला दी। ला दी, अरे। झट वो ले तो मोदिन ने माथे मेले कड़ाइयो। अरे। ने गियो पेच के जाइन भाइयों, भाई री हौजमण ने बेरा ई माथे। माथे। हेंग ना फरे होमान कड़ाइया माथे के हमें जीमो जको वात करो। वणे गोम रा जठे गिया वठे हाथ करावे। अरे। ने हमें के ओ, ए तो है थोरे 500 रुपया रोकड़ा। रोकड़ा। ए है थेलू ने बळद, वठे मजूरी करजो। करजो। ने 500 रुपया था भाभी गऊं में घालिया, मूं देखतो तो, वे ही ले जो। हाँ। अरे। ने रेयो जतरे थोरे गऊं घणा ई है। अरे, ने थेलू फेरजो। अबे थेलू भाड़े फेरजो ने वठे मौज करजो। करजो। हमें पासो घरे आवीन माथा रे हाथ देन बैठो। काम हुआ। लुगाई के रे, बात काऊं? थे पीरे गिया ता न, अतरो माल लेन गिया ता न। के थू मारो नोम नी लेणो। लेणो, अरे। अरे, के वात तो करो। वात का करे, मारग में जातो तो। अरे। जको हवळी मारी झड़प। अरे। जको थेलू ने बळद ने गऊं ने हेंग लेन गिया, एक मूं हाजो हाजो पासो आयो। आयो, मड़ी। अरे, के थारे भाई ने देना आयो के क्यों? वो जूत देगी ओए। अरे, थारे हाँ, थारे भाई री वेळा तो यूं करे। अरे। एक काई दूध रो व्यापारी तो। अरे। जो 4 बजे दूध लेन जाए बाजार में। तो अणे विचार कीधो रे, आज नळ आयोड़ा कोनी, दूध में पाणी, रस्ता में कठे रोड माथे पाणी घणो ही, वरसाद हुओड़ो है। अरे। जो सोकड़ियो मांय ती परो भरां। भरां। अबे धके आवेने रोड रे माथे साइकिल ऊभी करे। अरे। ने हेंग वरसाद रो पाणी पड़ियो तो। अरे। दूध रो मैसिंग कलर भूरो ही वे वरसाद रो पाणी। अरे। झट 4 लीटर मांय परो घालियो। घालियो। मांय घालीन गोम में आवीन हॉर्न बजाइयो, जो गोम रा दूध लेवा आया 5 बजे, 5:30 बजे। आया। एक लुगाई आवीन कियो, "भाई साहब, 8 आना रो दूध घालजो।" घालजो। वणे आपरे माप ती 8 आना रो दूध घालियो। अरे। लुगाई मांय गी। अरे। मांय गी जी तो दूध रे मांय डेडको कूदे। कूदे, फुदुक। कां कारण थी? अरे। के वो सोकड़ियो मांय ती पाणी भरियो न वरसाद रो। अरे। मांय डेडको कूदियो ने वा लुगाई भड़कवाणी, दूध रे मांय मासर पैदा परो वे, भी डेडका पैदा कीकर वे? अरे। पासी बारे आवीन दूध वाळा ने के, "भाई साहब, अरे। आपरे दूध में डेडको कीकर?" अरे। के काली बुई, 8 आना में डेडको नीतर भै थोड़ी आवे। अरे। अरे। 8 आना में डेडको ज आवे। डेडको ही मूंगा पड़े 8। हाँ। एक सौदरी था। अरे। जो सौदरी रा काऊं सोकरा मन नी राखे। अरे। सोकरा मन परो राखे तो बेटी बुआल्टियां एड़ी आवे जको बापू ने पाणी पावणो हाथ कोनी। नी। पण लुगाइयां सोकरा ने के के बापू रो मोसो अठे पोळ में नी सईजे। अरे, घूंघटा काढ़णा। हाँ, के अरे। घूंघटा काढ़णा, खा हाथ थूके ना, अठे मारग में मारे कोई हरीकी होमी नी आवे तो वात करणी हाथ कोनी। अरे। तो कियो रे बापू रो मोसो कठे मेलां? अरे। कठे का, आपणे मेड़ी रे माथे माळियो बणाइयो है। अरे। अण कमरा में लो रो। अरे। के डोकरा आदमी, तर बीजी लागी तो? अरे। तो के एक घंटी लगाओ और घंटी वजाड़ी जरे में जाइन पाणी बीजो पो पावां। मोसा नीचे। हाँ। अरे। अब मोसा नीचे घंटी लगाई। लगाई। बापू रो मोसो मेड़ी रा माळिया माथे। माथे। एक दिन सोकरा रमता रमता गिया जो घंटी रो स्विच बटन हतो, तोड़ियो रो। अरे। बापू ने तर लागी, उनाळा दन ता, तरी मरता खत्म। हंज रा सोकरे आवेने पूछ्यो, मां बाप ने पाणी वाणी पाइयो? पाइयो। के आज तो बापूजी घंटी बजाड़ी ए कोनी। कोनी। अरे। ऊपर जाइन भाळे जी तो बापू रे तो घंटी ठेठ वठा री बाजियोड़ी। बाजियोड़ी, अरे। आए सेत सके तो सेत बावरा, नीतर घंटी लारली बाजी। बाजी। अरे संतो, आ जुग सपने री बाजी। बाजी। एक बापू चौधरी था। अरे। जको आपरे बेटा ने केड़ी पढ़ाई कराई? कराई। वो खूब ऊंची पढ़ाई कराई। अरे। वा डिग्री वे नी कोई, एड़ी पढ़ाई कराई। अरे। मोटी नौकरी लागी। लागी। मोटी नौकरी लागी, जको वन्ने दोस्तदार पछे मोटा ही ज आवे, मोटो तो मोटा ही वे। अरे, आपरे, टाई वाळा। हाँ, आपरे मारवाड़ी में एड़ी कहेवत है। अरे। के भाई होटो रे तो हगा ई होटा। होटा। मतलब वन्ने गनात मळे तो होटो, पियो वाळो ज मळे। अरे। जो वो के रे गनात, कदी काम पड़े तो 5-10 लाख रुपया मांगजो। मांगजो। वो के ना, ना, मारे तो बैंक वाळा ही ना दे, मारे तो धकी घणा ई पड़िया है। पड़िया है। ने थाकोड़ो आदमी है, वो मोंगे पण दिए ही नी। नी। होटो रे तो हगा ई होटा। होटा। वो धोमे ने वो लिए ही नी। नी। ने मोळो रे हगा ई मोळा। मोळा। वो मोंगे पण वो दिए ही नी। नी, अरे। अरे, ये खरी का दिए काम। अरे सा। तो वन्ने दोस्तदार हेंग एड़ा आवे। अरे। जो वन्ने हरम आवे लाई ने। आवे। क्योंकि वे तो ओल्ड फैशन में। अरे। आपरे पोतियो बीजो बांधियोड़ो न। अरे। पूरो हजे जतरे गाबो नवो नी लावे। अरे, कोई एक दिन सोरा ने री आई। अरे। जो बाजार में गियो, 10 मीटर कपड़ो लेन आयो धोळो। आयो। लावेने आपरे बाप ने के, "लो बापू, आ थारे 10 मीटर कपड़ो।" कपड़ो। के मारे तो हाल है जी पोतिया बीजा नवा है भाई, क्यों लाइयो, खर्चो क्यों कीधो? अरे। के बापू, हमें थोरी वानप्रस्थ आश्रम में। अरे, बुढ़ापो है। हाँ, बुढ़ापो है, हमें तो जंगल में जाइन रहणो सईजे। अरे। जो 2-4 वर जीवो जतरे ओ थोरे कपड़ो पहरवा ने। अरे। के बेटा, ठीक कीधी ए वात। अरे। झट 5 मीटर फाड़ीने आपरा बेटा ने पाछो दीधो। दीधो। के भाई, ओ तो बापू हेंग थोरे ज लाइयो, मारे नी सहीजे। अरे। के नी सहीजे, पण थारे बेटा एड़ा कपूतर ऊसरी। अरे। तू तो मारे हपूत है जको 10 मीटर लावीने दीधो। दीधो। ने थारे सोरा एड़ा ऊसरी जको थने है जी धक्को देन बारे काढ़ी, 5 मीटर ही नी दी, जको हमें ती ओ लेन राख मुदा। अरे। हाँ। एक मियोजी कोई राखड़िया मादळी आड़ा टोटका करबो करता। करता। झाड़ा ने बीजा देता। अरे। मियाजी री लुगाई रोज टण टण करे रे के घरे झूपड़ी माथे सज दियो रो, खींपड़ो वाढ़ीन। अरे। धके सोमासो आवे। अरे। और सोमासा में पछे पाणी सुई। अरे। यूं करता करता केई दन हुआ, मियाजी के रे सोमासो घणो ही आगो है। आगो। यूं करता सोमासो ले में आयो। आयो। वरसाद वेवा लागो, मांय पाणी टपणो मोडियो। मोडियो। एक दिन कोई गोम मांय थी झाड़ो देरावा आया। आया। जो मियाजी आपरे आंगणे बैठा बैठा सकू ती कारां काढ़ीने मुंडिया ती मंत्र बोले। बोले। आकाश बोंधूं, धरती बोंधूं, जळ बोंधूं, थळ बोंधूं। पाताळ बोंधूं। हाँ। अरे। लारे मियाजी री लुगाई ऊभी, लगाई एक टोपी रे थप्पड़। थप्पड़। क्यों रे ठाला भूला, घरे तो झूपड़ी नी बोंधे, एक तो ना आकाश ने धरती बोंधवा जाए। हाँ। हाँ। तो काई वो? अरे। एक सौदरी रे दो बेटा। बेटा। आपस में नियारा रे। रे। बापू है जको नैनका सोरा भेळा रे। रे। वा मोटोड़ा भाई री लुगाई, नैनका री लुगाई के है। अरे। के रे बाप कोई थोरे ज पोती आवे, मोटा भाई रे आवे। अरे। के क्यों? क्यों का, थोड़ा दिन तो वे ही हवे रेके। अरे। अबे कतरा वर हुआ गुई करां। अरे। के अरे थू नोम नी लेणो। अरे। माँ बाप नैनको भेळा ज रे। रे। के थोने ठा कोनी, थोड़ा दिन को तो खरी थोरे भाई ने, काव कह दे कोनी। अरे। मोटोड़ा भाई ने कियो रे भाई साहब, अरे। थोड़ा दिन बापू ने थोरे भेळा राखो। अरे। वो कहे रे, मारे भेळा नी रहता। नैनका भेळा ही रे। कटी गांव में जाइन फरीन भाळ, कटी मोटो भेळा है माँ बाप। अरे। कहे रे, मोटो भेळा क्यों नी रे? अरे। तो यूं करो, अबे न्याव परो करो। करो। के बाबू ने सड़ाओ मेड़ी रे माळिया माथे। माथे। ने पावड़िया वेन दियो धको। धको। पावरशाला वेन। अरे। जको उंदा पड़िया तो नैनकोड़ा भेळा ने हमा पड़िया तो मोटोड़ा भेळा। अरे। बाबू कहे, मारे कणी भेळो नी रहणो, मु तो मंदिर में जाइन परो बो। अरे। हमें बाबू ने खोसेन साड़िया मेड़ी रे माळिया माथे। अरे। के बाबू, न्याव करणो पड़ी। अरे। ऊपर ती दीदो धको। अरे। जो बाबू तो गड़न गड़न आया नीसा। ठेठ। नी उंदा नी हमा, खान तरंगा पड़िया। अरे। पाड़ा माथे। अरे। सोरा के, या तो कणी भेळा कोनी, हमके देखो नी, पासा ऊपर सड़ाओ। सड़ाओ। बाबू के, हमके राम जी रे भेळो जाऊं मु तो। अरे। एक सेठ जी देसावर ऊं घरे आया। आया। जको आपरे दोस्तदार बीजा मळवा आवे नी हेठो ने। अरे। मळवा आया, दन रा तो आपरे मीटिंग बीजी कीधी। कीधी। बातां बीजी कीधी। कीधी। हमें हेठो रे दो लुगाइयां। लुगाइयां। एक घर में बे जणी, वैरागण ने भोपी। एक करे ज्ञान सरसा, बीजी पाड़े पाबूजी रो पड़ रोपी। रोपी। जको दीकरा सेठ जी काई हुओ, होंज री टेम रा हमें आपरे हेठोणी मळवा जाणो। जाणो। तो बे लुगाइयां अरे। पतिव्रता थी। अरे। जको आपरे पति रे इंतजार में आपरे पावरशाला नाळ माथे, वस में ऊपर मकान बणायोड़ा बेयो रे। अरे। आपरे खड़की माथे ऊबी। ऊबी। हेठो रो इंतजार करे री। अरे। और बेयो रे काव पावरशाला सड़वान पावड़ियां अलग अलग थी। अलग अलग। वस में एक भीतड़ो काढ़ियोड़ो। अरे। सेठ जी कियो रे, आज अण हेठोणी जीन परा मळां, हवारे अणो बात करां। करां। सेठ जी पावरशाला नाळ ऊपर चढ़िया नी। चढ़िया। तो अटीली लुगाई री आई, मु तो 2 घंटा थी पगो माथे पति रो इंतजार करे री। करूं। झट हाथ खोसीन लीधा सेठोन भीत माथे। माथे। और अटीली खोसिया हाथ, हेठ हमें भीत रे माथे लटके। अधर। हाँ। अरे। हेठे देखियो रे हाथ परा सोड़िया। मरो। तो अबरा भूटका पा सूटी। अरे। और नीसा सोर सोलेन बैठा था। अरे। सोरे विचार कीधो रे जो हेठोणी हाथ परा सोड़िया तो हेठ आपो माथे आवीन सूटी। पड़ी। हाँ। अरे। अबे एक हेठोणी विचार कीधो रे, अतरी खोसा तोणी करीन काऊं करणो। अरे जावा। कोई बात नहीं, वंदा जाए तो वंदा ही सोखा। अरे। अने हेठोणी कियो रे, अंदा जाए तो अंदा ही सोखा। बे विचार कीधो। बे जणी हाथों भी सोड़ियो, आ जको हेठ सीधा भूटका सूटा सोरो माथे आवे। माथे, अरे। आवतो इन झट बाथ में घेरिया सोरो, के कुण हो? अरे। के सा, मैं तो सोर। सोर। सोर हो तो मारे घरे, मु नगर हेठ हूँ, थाने हरम आवणी सईजे। अरे। के हेठो साहब, मन तो ठा नहीं, तो मैं आया रा। अरे। हालो कसेड़ी। अरे। गिया राजा पाड़े। अरे। राजा साहब कहे रे, हेठां, हमें काऊं डंड दां? दियो। आप को जैड़ो डंड परो दियो ना। दियो। कोई सोरी आपरे घरे कीधी नी। नी। तो हेठ के, अणो ने पूछो थे। अरे। के सोर कुंवारा है के पन्नियोड़ा है? पन्नियोड़ा। के सोर के सा, मैं तो बे पन्नियोड़ा। पन्नियोड़ा। तो अणो ने आ सजा दियो, खर्चो हैंग मारो ने बीजवारा पन्नाओ परा। पन्नाओ। जो सोरी करवा नी फरे। अरे। हमें वणे सोर के सा, जन्म कैद देणी वे तो मोने दियो। दियो। के फांसी देणी वे तो दियो, बीजवारा मती पन्नाओ। पन्नाओ। राजा कहे रे, थोरे घर रो काऊं जाए? अरे। हेठ खर्चो दिए ने पन्नीणो थोरे। अरे। के मैं राते हेठो ने वटे देख आया नी, यहाँ केड़ी हलाली वे। अरे। हाँ। एक आदमी गंगा जी गियो। गियो। जात रो भील तो। भील। जको आप काऊं कीधो, पाप बीजो करणो छोड़ेन आयो। अरे। के अब रे जीव री हत्या नी करणी। करणी। खरगा तीतर नी मारणा। मारणा। जो आप वटे एड़ो नेम करीन आयो। अरे। तो पैदल रस्तो। अरे। पहला री टेम गाड़ी मोटर रा साधन नी था। अरे। आवतो तो, वस में एक गो देखी। देखी। के जात रो भील, जको जीव टबड़ गयो, रियो कोने। अरे। अने कियो रे, हमें गो मारो तो मारो कीकर? अरे। क्यों के बातो छोड़ेन आयो गंगा जी माथे। अरे। थोड़ी बार ताका तकिया कीधा। कीधी। गो दर में वड़ी ने हाथ में लकड़ी थी, जको दर थी खोसी लीटी। लीटी। लीटी खोसी ने आयो घरे। घरे। लीटी लीटी खोसतो खोसतो ठेठ घरे आयो। आयो। घरे आयो ने अणे भाई रो नाम तो लालियो। लालियो। लालिया ने कहे, लालिया रे लो। लो। ने दर में वड़ी गो। गो। मैं तो गया था गंग। गंग। ने निर्मल कीधा अंग। अंग। मु तो दो ना। ना। ने तू अण लीटी लीटी। जा। जको परी मळी। हाँ। एक आदमी काई हुओ? अरे। के गोम रा 8-10 आदमी गंगा जी जाता। जाता। अने विचार कीधो रे, मु ई गंगा जी क्यों नी जाऊं हनोन करवा? अरे। तो आप हेंगड़ा गया गंगा जी, बे सियार दने पहुंचिया। पहुंचिया। वटे जाइन हनोन करता। करता। हनोन करे जरा हर गंगे, हर नर्मदे बोले न। करे सा। जो माथे पाणी ढोळे न हर गंगे, हर गंगे करे। अरे। एक आदमी के, हे जीव हे, हे जीव हे, माथे पाणी ढोळे। हे। बारे आवीन पूछियो के ठाला भूला, गंगा जी आया ने हेंग ना हर गंगे, हर गंगे करे। अरे। ने थू के, हे जीव हे? ओ केड़ा मंत्र? के मारे लुगाई रो नाम गंगा है, मारे केवा जीव कोने अड़े नाम। अरे। हाँ। एक महाराज कोई बस्ती में फरता। फरता। महाराज ने कणी सावळ रा दोणा घालिया। घालिया। महाराज कियो रे, सावळ रा दोणा हिनोणा ही कटे? अरे। लेन गया, एक लुगाई ने कियो रे, माजिया। अरे। मने कणी सावळ परा घालिया बस्ती रे माय। माय। जको थोड़ा रोंदेन दो नी। के बावसी, मारे घरे सवगड़ नी, मु तो मारे घर री रसोई पी परूसूं। अरे। और सावळ क्यों नी रोंदेन दो? अरे। हमें सावळ माथे हिने रिया, महाराज ओंगणे बैठा। महाराज कहे रे, माजिया। माजिया। बे थोरे फूटरी घणी है। अरे। अने नजर परी लागी वे, तो झाड़ो बीजो कटे देराओ। अरे। क्योंकि महाराज झाड़ो बीजो जाणता। अरे। जको वो अजमावणो वटे। अरे। के महाराज बोला, बोला हेठा बो। बो। मारे तो अण बेरे माथे हेंग गाजा वाजा है। अरे। और हमके बोलिया तो भाई सावळ ढोळ मुं नीसा। अरे। अबे थोड़ी टाइम हुई फेर पासा बोलिया, माजिया। अरे। सोरो थोरे फूटरो घणो है, अणने नजर परी लागी वे। तो? तो झाड़ो कटे देराओ। अरे। डोकरी इंद्री है, एक मारे तो एकाएक सोरो ने महाराज वळी नजर लगावे। अरे। के महाराज, मोड़ो कोई वर्तन, नहीं तो मुं तो सावळ ढोळूं नीसा, मारे टाइम घर ती बाहर जाओ। तो महाराज झब्बा री साळ मोड़ी। मोड़ी। झट वो तोमणियो उदो कीधो के माय जी पाणी तो सावळा में जको वो ढळे। अरे। शरीर ती सेटी राखे नी, अड़े तो ठाडो परो लागे। लागे। बारे आया ने वो पाणी झरे नीसो। अरे। मनके कियो, बावसी काऊ झरे है? झरे। के ए तो भाई मारा लकण झरे, बीजो कोई नी झरतो है। अरे। गुजरात रे माय काऊ वे? अरे। ओपोटे जागणा देरावे नी? देरावे। जी गुजरात में सत्यनारायण भगवान री कथा घणा जणा करावे। करावे। जो एक भरुवाड़ो तो। अरे। जो वो लाई एवड़ में जाए। जाए। वणी लुगाई बोली, आओ, ओपरे हेंगो री कथा करावे। ओपरी कथा। ओपरे एक दिन कदी कथा करावो नी। करावो। के मुं महाराज ने पूछूं। पूछ। गियो हरमाली रे पाड़े। अरे। के बाजी, मारे घरे करी कथा करो नी। करो। महाराज के बीजो दिन तो मने टेम नी मळे, कालीज करावणी है तो परी करां। करो। तो के बाजी कालीज हुआ, मने नवराई मळती कोने। अरे। तो भरुवाड़ा ने झट वा लिस्ट लगावीने दीदी महाराज। हाँ माने। बदोम ने पिस्ता ने बीजा ने हेंग जो लगवाने लगे। अरे। ने के ओ सामान लावीन राखजे, काले 10 बजे कथा परी करां। अरे। भरुवाड़े वो सामान लावीन पाठ पूजा रो हेंग तैयार कीधो ने महाराज आया कथा करवा। आया। पाठ बीजा पूरिया। अरे। पाठ बीजा पूरीने तैयार कीधा। कीधा। हमें भरुवाड़ा ने के है। अरे। के बीजो थारे... भरुवाड़ो के बाजी, मुं कदी एड़ा में आयोड़ो कोनी। कथा मारे कदी कीधोड़ी नी है। नी। जको आप को जी मुं परो करूं। करूं। के थारे कोई नी करणो, मुं बोलूं जी थारे बोलणो। बोलणो। मुं करूं जी करणो, बीजो काम थारे नी करणो। नी करणो। के बाजी ठीक है। अरे। हमें झट वो महाराज झट हाथ रे माय पाणी ले। ले। सड़ुआ में पाणी लेन के ले हाथ में पाणी। अरे। के वो भरुवाड़ो महाराज ने के ले हाथ में पाणी। अरे। वो कह रे थू ले। अरे। वो भरुवाड़ो के थू ले। अरे। अरे के ठाला भूला, पाणी हाथ में ले। अरे। के थू ले पाणी हाथ में ठाला भूला। महाराज के यूं नी कियो, को भरुवाड़ो के यूं नी कियो, पाणी हाथ में ले। अरे। महाराज देखियो रे जोर फसाणा। अरे। झट हाथ लोबो करावते माय पाणी घालियो। अरे। के हमें कोन रे अड़ावेन सोड़। अरे। के भरुवाड़ो के कोन रे अड़ावेन सोड़। अरे। अरे मुं नी थू के, मुं नी थू के। अरे। डफोळ आदमी, का लगाई एक थप्पड़। अरे। महाराज तो होळे होळे दीदी, भरुवाड़े उलड़े जमाई महाराज रे कोनपड़ा में, तीन भवन हूजिया, महाराज तट नीसा पड़ गया। अरे। महाराज देखियो रे भरुवाड़ो सोड़े कोने, आज तो खलास करी हो तो। अरे। हमें सूटणो कीकण। अरे। अरे भरुवाड़े कियो, झट महाराज जाइन एक खूणा में परा सोलिया घर रे। अरे। के भरुवाड़ो होमला खूणा में जाइन सोलियो। सोलियो। हमें महाराज देखियो, खुलो ठीक है कमाड़। अरे। महाराज तो खड़ियो ने बीजा है वो पूजा पाठ वटे ने बरगड़ गाई दे घरे। घरे। हमें भरुवाड़े कियो के कथा तो हुई ओपरे। पूरी। पूरी। हमें वो लुगाई ने कह रे पेटिया देणा। देणा। महाराज तो धाबे दीवा में गया तो कोई पेटियो ही लेन गया कोने। नहीं। हमें वणे घरे जाइन महाराज वात कीधी के मारे तो आज एड़ी हलाली हुई है। अरे। मारी मारी सोतरो पा उतारियो भरुवाड़े। अरे। कह रे थे भरुवाड़ो अटे जाओ क्यों? अरे। खड़ियो ही गमाईन आया। अरे। वा गी माय। झट की को जातो ही झट वणे लुगाई पेटियो देवा गी, भरुवाड़ा लुगाई। अरे। वणे ब्राह्मणी झट वो माय लेतो ने कमाड़ आडो परो दीदो। दीदो। के मारा घरधणी मारियोड़ो है। अरे। जणे झट लगाई वणे एक थाप। थाप। कणे, भरुवाड़ा लुगाई रे। अरे। वणे जाणी भाई पेटियो यूं देवीतो वोई। बोली। वणे उलड़े मेली एक थाप। वणे कियो रे यूं नी, के वा ही के यूं नी। हाँ। अणे जाणी मारे परा। अरे। ब्राह्मणी रे तीन भवन हूजिया। हूजिया। झट कमाड़ खोलेन के बारे जा। अरे। झट वा आई घरे। ब्राह्मण हाजरा आवीन के माय हेक करीज रे वे, क्यों का कोनपड़ा में थाप बजी जी हावळ कोन वेती। अरे। के थोने ठा कोन, कथा करती पेटियो लेणो तेरा आकरो है। अरे। मारो कोनपड़ो भाळो जे ठा पड़ी। एक हेठो रे कूतरो परो मुओ। मुओ। कूतरो मुओ, शेरू नाम तो। अरे। जको हेठे तो मन में अफसोस कीधो, भाई कूतरो ठीक तो, 500-700 री कीमत ती। अरे। नौकर जोर ती रोवे, धर्म डाट देतो वे जी। अरे शेरू, थू घणो हकरो तो, थू क्यों मुओ, मारे आधा कोम रो हियारो तो। अरे। हेठ कियो रे, हम बोलो, मारे कोई मनक मुओ है जी, कूतरा ने थोड़ो रोवीजे। अरे। के हेठा, मारे आधा कोम रो हियारो तो, कूतरो जोर तो, केड़ो मुओ। अरे। के ठाला भूला, कूतरो रो काणो हियारो तो कोम रो? अरे। के मारे वर्तन करवा रो कोम कोन, साफ हुआ, रोज हाथी कूतरो साफ करतो, के मुं तो मारे हाथ ही नी देतो तो। एक नदी जाती। अरे। भरपूर नदी जाए, बे खड़ा लेन। लेन। जो माय कोई रीस परो पड़ियो। पड़ियो। रीस थोड़ीक बार तो तरियो, उदो न हमो, उदो न हमो, रीस मार थारी दोरो वे। वे। और बारे कोई तेरू आदमी उबो तो। उबो। अणे तेरू विचार कीधो रे, धन री भरियोड़ी कोई पेटी जाए। जाए। जो ओपे तेरू, तरवा रा तो शौकीन जो। हाँ। तरणो ओपन आवे। आवे। माय पड़ेन री लियो तो ओपे धनवान परा वो। वो। ओ कूदेन पड़ियो माय। हतो राम। जाएन बाथ घाली, को तो रीस तो। अरे। रीस होमा पंजा मोड़िया खवारे। अरे। और वण आदमी माय परो दबाइयो। दबाइयो। माय दबाइयो, हम दोरो वे। वे। जरे वणे आदमी मरते थके कियो। कियो। के लोभ रे खातर लोड में पड़ियो। पड़ियो। ने वे तो रीस बाथ में गरियो। गरियो। मुं तो सोड़ूं विश्वा वीस। वीस। मने नी सोड़े जंगल रो रीस। हाँ। कहीं वो? अरे। एक आदमी कोई पहली बार मारो भाई, धर्म भाई भाई। अरे। जोधपुर स्टूडियो में कैसेट भरवा गियो। गियो। कैसेट भरवा गियो नी। अरे। तो वटा सौफेर मखमली गादियां वसायोड़ी। अरे। वो आदमी मारे जी जर्दो खातो। खातो। अणे कियो रे, अटे ठीक है हेंग काम काज। अरे। तो माइक्रोफोन वे नी, वो बोलवा रो। अरे। अणी माथे एक स्पंज रो लाल लाल गोटो वे। वे। वो ढीलो तो, पड़ियो परो नीसो कलाकार रे खोळा रे माय। अरे। अणे विचार कीधो रे, आ काऊ आइटम है? अरे। हेंग चीज कोम री, ओ बोलवा रो, आ पेटी बजाड़वा ने। अरे। ओ गोदटो काणो है? अरे। अणे विचार कीधो रे, अटे कटी थूकवा ने कोने, को तो थूकवा रो वे। वे। अणे परो थूकियो माय। माय। माय थूकियो नी। अरे। जेड़े वो आदमी आयो, वो सेटिंग करवा वाळो। अरे। अणे विचार कीधो, अणे माथलो स्पंज कटे? अरे। अणे लेते झप माय परो मोड़ियो। अरे। हुंकारा वाळो गावा वाळा ने कह रे, यूं की करे? अरे। के आ तो क्लियर आवाज करवा हारू ग्रीसिंग कीधी है, थने ठा ई कोने। अरे। हाँ।